Ya, assalamualaikum. Hari ini kita akan masuk dan berkunjung ke rumah Habib Bugak untuk menghadiri jamuan makan malam oleh beliau. Selamat mengikuti. Alhamdulillah, malam ini kita berkesempatan hadir untuk makan malam di rumah kediaman Nadhir Wakaf Asyi, yaitu Doktor Muhammad Baltou. Alhamdulillah, kita juga kedatangan Doktor Abdurrahman Asri. Dan malam ini berkumpul juga bersama. أنا أشتري، أشتري يا عمي، أشتري خلاص. حياكم الله جميعا، اهلا وسهلا. والاخوان من دوله قرغيزستان. اهلا وسهلا. الاخوان من اتشي، اندونيسيا. اندونيسيا، اتشي. اتشي. اي، محافظه اتشي. محافظه اتشي. اي. نحن في قرغيزستان، عاصمة بشكيك. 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 يا شيخ، عندك واتساب؟ آه، طبعًا. طيب، أنا أبغى كيف تحضر يعني في أتشي؟ كيف يشربون القهوة؟ طيب. يعني وأنت هل عندك الواتساب برضو؟ نعم، عندي. طيب، ما مشكلة. يعني هل يضعونها على النار أم يستخدموا مثلًا؟ خلاص، أنا عندي قناة في اليوتيوب، وممكن تشاهد هذه القناة، يعني وجدت هذه المعلومة. فيها طريقة في كيف يوتيوب. يشربون آه، طبعًا. طيب، ممتاز. أنا سأعمل شير. تمام، على الواتساب؟ عبر الواتساب. سآخذ رقمك إن شاء الله. طيب، تمام، بالعافية. من اسمك؟ ماجد. ماجد، أنا ميزان اسكندر. ميزان اسكندر. ميزان؟ مزاج؟ شوف ماجد، بعدين لما بابا روح أتشي، أنت برضو الشر. لا، أنا أبغى أعرف الآن كيف يشربون إن شاء الله خلاص بعد الموسم يعني. لا. روح تعال الآشي، ماشي؟ طيب، بعد الموسم، بعد الموسم روح تعال الآشي، ونحن ننتظركم. إن شاء الله. خذ هذا. شوف، أنا كنا برضو في الصحفي. هذا بعد القناة باليوتيوب. يا محمد، وين حلاوة؟ شفت، هذا كان قناة باليوتيوب. وبعدين إن شاء الله نعمل لك طيب. شير، توزيع يعني. تمام. في رقم الواتساب. خلاص إن شاء الله. هيا يا جمال، كم صار السعر؟ لا، ده سعر يعني 1 مليون. 1 مليون سعودي. سعودي.